መርሐባ ብኩም እት ቀበት ዐድ ወእት ካርጅ ለህሌኩም ሓይሳም ሙታብዓትና። ምን ድል እንዴ አትሌና ክመ ልሙድ ለእግል ዮም ዱሉይ ለህለ አክባር እግል ንቀድም ቱ። ከሰልፍ ህሉ አርእስ አክባር። ውዛረት ሐርስ ዮም 5 ኦክተበር እት አምዕል ሐረስቶት በርናምጅ ነዘመት። እት አቅሊም ግብለት እት እዳረት ወማርሒት ለረከዘ ተእሂል ተህየበ። መደት መትነፍዖተ ለሐልፈት ብዳዐት እግል ኢልትዛበው መትፋቀዲ ትቀደመ። አምሪከ ወቻይና እት ቀድየት ጀዚረት ታይዋን ክምሰል ትፋሀመያ ትሸርሐ። ያባን እግል ሐዲስ ርኢስ ውዘራእ ሺመት ሀበት። እትለን ሰለስ አምዒላት እት ቅብለታይ ቡርኪና ፋሶ 14 አንፋር ዴሽ ትቃተለው። እዜ ምን አርእስ አክባር እት ተፋሲል አክባር። ሐብሬ ምን ውዛረት ዓፍየት። ዮም እት መራክዝ ክልኩል አቅሊም ግብለት በሐር ቀያሕ፣ ግብለት ወምግብ እበ ገብአ ናይ ላቦራቶሪ መርመራታት አርበዕ መዋጥን ቫይረስ ኮሮና ክምሰል ረክበዮም ተአከደ። ህቶም ክልኦት እት ዐሰብ አቅሊም ግብለት በሐር ቀያሕ፣ ኦሮት እት መንደፈረ አቅሊም ግብለት፣ ኦሮት ህዬ እት አስመረ ክልኩላም ለዐለው ቶም። እብ አሳስ እሊ፣ አምዕልብ ናይለ ቫይረስ ኮሮና ለረክበዮም መዋጥኒን፣ አስክ እለ ዮመቴ 6,729 ባጽሕ ህላ። 6,663 ምን እሎም እንዴ ሐየው ለትሳርሐው፣ 42 ለትወፈው፣ 24 ህዬ አስክ እለ እት እስብዳልያት ልትዓለጆ ለህለው ቶም። ውዛረት ዓፍየት፣ 6 ኦክተበር ሰነት 2021። ውዛረት ሐርስ እት ዮም 5 ኦክተበር እት ወጠንያይ መዕሀድ ብሑስ ሐርስ ሐልሐሌ እተ ትዘከረት አምዕል ሐረስቶት፣ ለወቀይ ወፍገሪቱ እግል ሐረስቶት ለለትአምር በርናምጅ ነዘመት። እተ ወዚር ሐርስ አሰይድ አረፋይነ በርሄ፣ መኤምረት ሐርስ ክምሰልሁመ ምን አቅሊም ግብለት ወምግብ ለትፋገረው መሰል ሰኔት ላቶም ሐረስቶት ለሻረከው እተ ዝያረትመ ለሸምል በርናምጅ፣ አህምየት ወራታት ብሑስ እት አበርከቶት እተይ፣ ክምሰልሁመ አስክ እለ ብሑሳት ገብእ እቱ ለህለ ዘርእ ወፍገሪቱ ለከስስ ሸርሕ ትቀደመ። መስኡል ወጠንያይ መዕሀድ ብሑስ ሐርስ ሐልሐለ አሰይድ ጸጋይ ብርሃኔ እተ ሀበየ ሐብሬ፣ ለበርናምጅ ፈሀም ሐረስቶት እብ ክሱስለ ልትሰርገል ለህለ ወራታት እንዴ ትወቀለ፣ እተይ እግል ዐብዮት ዶሮም እግል ለአዝይዶ ክምሰልቱ ሸርሐ። ምን ሙሽተርከት ናይለ በርናምጅ አሰይደ ጸሃይነሽ ተስፋጼን ወመሰል ሰኔት ላቱ ሐረስታይ ተስፋይ መብረህቱ እተ ሀበው ረአይ፣ አህምየት ናይለ ዝያረት እት ሸርሖ፣ እለ ትፈናተ አውካድ ሕድ ለሸብህ ዝያራት እግል ልትነዘም አትፋቀደው። እተ ዝያረት ሐረስቶት ፈርያት ብሑስ አካል፣ ወራታት ዳፍዖት ባልዒን፣ ተዋብ ርዝቅ ንዋይ፣ ጀርቤ ሽፍር፣ ክምሰልሁመ ብሑስ ለገብእ እቱ መራክዝ እቱ እንዴ ባጽሐው፣ እብ መኤምረት ለተትሐዜ ሐብሬ ተህየበቶም። እት ደንጎባ እተ መርከዝ ለከድሞ ባሕሲን፣ ሐረስቶት አህምየት ናይለ ገብእ ለህለ ብሑሳት እንዴ ፈህመው፣ ጀርቤ ለጋብእ እቱ ዘርእ እንዴ ትነፍዐው እተዮም እግል ለአዝይዶ ትፋነው። እት አቅሊም ግብለት እብ መዓወነት እዳረት አቅሊም፣ መክተብ ጀብሀት ሸዕብየት እግል ዲሞቅራጥየት ወዐዳለት ወፈርዕ መሕበር ወጠን ሸባባት ወደረሰ እርትርያ ለትነዘመ እት እዳረት ወማርሒት ለረከዘ ተእሂል ተህየበ። እትሊ እት መንደፈራ ለተህየበ እብ ኑዕየቱ ናይ ሰልፍ ላቱ ተእሂል፣ ምን 12 ምዲርያት ለትወከለው 41 መሰል ሰኔት ላቶም ሸባባት ሸቀለ ሻረከው ዲቡ። ለተእሂል አግቡይ አዳለዮት ክቱብ ሕፍዝ፣ መትነዛም ወለትመቃርሐት ማርሒት፣ እዳረት ወማርሒት፣ መፍሁም ዓዳት፣ ባልሖት መሻክል እት አካን ሽቅል፣ ክምሰልሁመ ማርሒት ወረበዮት መዕያ ስያሰት ለልብል አርእስ ለሸምል ዐለ። መስኡል ሽኡን ስያሰት ጀብሀት ሸዕብየት እግል ዲሞቅራጥየት ወዐዳለት አሰይድ የማኔ ገብረአብ እተ ሀበያ መሓደረት፣ ዕልም ወመፍሁም እዳረት ኖስ፣ ጠባይዕ ማርሒት ወቀረሮት ወቅት እተ ልብል አርእስ እብ ፋይሕ ህድግ ገብእ እቱ እት ህለ፣ እበ ተእሂል ለነስአው አንፋር ለትቀደመ አስእለት ተውዲሕ ፋይሕ ተህየበዩ። እት ዮም 4 ኦክቶበር እተ ገብአት ዓዳት ካቲመ፣ እበ ተእሂል ነስአው አንፋር ለትዳለ ሐምስ ክቱብ ሕፍዝ እግል ህድግ ትቀደመ። መስኡል መሕበር ወጠን ሸባባት ወደረሰ እርትርየ አቅሊም ግብለት ሻብ ግርማይ ገብሩ እተ አስመዐየ ከሊመት፣ ለተእሂል ክፋል ናይለ መቅደረት ሸባባት እግል አደቀቦት እተ ልትሰርገል ህለ በርናምጅ ክምሰልቱ ዲብ ሸርሕ፣ እተ ተእሂል ንቃሽ ለገብአ እቱ አርእስ፣ እምበል እብ ሸርሕ ምስል ሓድር ቴለል ወጠን ለናስብ ክምሰል ዐለ አፍሀመ። ሓክም አቅሊም ግብለት አሰይድ ሀብተአብ ተስፋጼን እብ ተረቱ፣ መማቅርሐት ናይለ ተእሂል ለአርአው አትመቃርሖት ወመታብዐት እት ሰርገሉ ተረት ዛይደት ክምሰል ዐለት እሉ ዲብ ሻርሕ፣ ተእሂል ለነስአው ለእሉ ረክበው ተእሂል እት ፍዕል እግል ልተርጅሙ እብ መትሰባል እግል ልሽቀው ትፋነ። እሊ ክእነ እት ህለ፣ ለተእሂል ለነስአው እብ ምራድ ኖሶም እበ ነስአወ መባደረት እግል ስስ ዓይላት ግድዐት ሰዳየት ማል ወደው። 6 ኦክቶበር፣ እድንያይት አምዕል ሸለል ድማቅ ዐለምነ እብ ሸፋግ ትትጠወር እብ ተሐንተ ለትብል ስቅራት ለዘከረት፣ ዲብ መዲነት አስመረ እተ ገብአት መናሰበት፣ ርኢስ መሕበር ወጠን ምስክና ዐቅል ወተጠውር ኤረትርያ ሌተና ኮሎኔል ብርሃኔ ቦኽረጼን፣ ሸለል ድማቅ እብ ነቃስ ገሌ ክፋል ሐንገል ለሳድፍ ምስክና ክምሰልቱ ዲብ ሻርሕ፣ መሕበር ምስል ሰብ ሽርከቱ እብ መትዓዋን እበ ወድዩ ተውዕያት ወመሓደራት ሙጅተማዕ ፈሀሙ እት ዘይድ መጽእ ክምሰል ህለ ሸርሐ። ተጠውር ናይለ ምስል ሸለል ድማቅ ለነብሮ መዋጥኒን ለልትሐመድ ምስል ቴለሎም ለናስብ ክዳማት ምን ረክቦ ቱ ለቤለ ሌተና ኮሎኔል ብርሃኔ፣ እት በርናመጅ ደሪስ ወድረሶት ወእግሎም ለትትወጤ ብንየት ተሕትየት ወአላት እግል ልትወጀድ፣ መራክዝ አትሓደሮት ምስኩናም ህዬ እብ ኖዕየቱ ወብዝሒሁ እግል ልወሳዕ እት ለትፋቅድ ዶር ሰብ ሽርከት ወውዛረኣት እግል ልዚድ ትፋነ። እድንያይት አምዕል ሸለል ድማቅ እብ ደረጀት ዐለም እግል ሳልሰይት ዶል፣ እብ ደረጀት ዐድነ ህዬ እግል አወለይት ኢነተ ትትዘከር ህሌት። መደት መትነፍዖተ ለሐልፈት ብዳዐት እት ዓፍየት ለትሰብበ መደረት ክብድት ሰበት ተ፣ ሙጅተማዕ እብ ፈዛዐት እግል ልጋብሀ ፈርዕ ውዛረት ዓፍየት አቅሊም ግብለት ትላከ። እተ ፈርዕ መስኡል ውሕደት ነዳፈት ድዋር አሰይድ ኪዳነ መስፍን እግል ኤሪነ እተ ሀበየ ሐብሬ፣ ብዳዐት ፋስደት እት ዓፍየት ሙጅተማዕ እብ ዓመት እት ዓፍየት አጀኒት ወገነድብ ህዬ እብ ፍንቱይ መደረት ሰበት በ፣ መትነፍዓይ ለእግለ ልዛበ ብዳዐት ለትሸቄት እቱ ወለትፈስድ እቱ ወቅት እንደ ረአ እግል ልዛቤ ትፋነ። ሰብ መአሰሰትመ ለእግሉ ልዛበው በዳይዕ ወዐፍሽት እንደ ተአከደው እግል ልዛበው እት ልትፋኔ፣ ለገአ ልግበእ እት ሸክ ለካርዮም እተ ልርኡ እቱ ወክድ ለትከስስ ጀህት እግል ለሐብሮ ትላከ። እት ዐውል እንድኢኮን፣ እት ዕለት ወጽበጥ እንደ ተሐሰረ ለልሰአል ሰኒ ሑድ ቱ ለቤለ አሰይድ ኪዳኔ፣ እብ ፍንቱይ አጀኒት እግል ልትረይሖ እንደ ትበህላ ለልዛቦ ዕሹግ ጅንስ ነብረ መትደጋግ እግል ልግበእ እቱ አትፋቀደ። ውሕደት ነዳፈት ድዋር፣ እት ደካኪን፣ ሆቴላት፣ መጣዕም እብ ዓመት ህዬ እግል ሸዐብ ክዳማት ለልሰተ ወለልትባላዕ ለአቃድመ መአሰሳት መታብዐት እት ወዴ፣ ነቃስ እተ ልትረእ እቱ ወክድ ምስለ ከስሶም ጀሃት መፋህመት እንደ ገአት ለተትሐዘ ምስዳር ክምሰል ትትነሰእ እቶም ልትአመር። ሐይሳም ሙተቅብለትነ አክባር ቀበት ዐድ ዲብል እንደ ተመ፣ አዜ ዲብ አክባር ካርጅ እግል ንትዐዴ። ምን አክባር ካርጅ፣ አምሪካ ወቻይና። እብ መሳልሕ ጅኦ ስያሰት መትሐዋራር እት መጃል እቅትሳድ ወነዓር ስያሰት እት መቅርሕ ሊዐለያ አምሪካ ወቻይና፣ እት ቀድየት ጀዚረት ታይዋን ቀደም እለ እበ ትባጽሐት እትፋቅየት እት ውፋቅ ክምሰል ባጽሐያ ርኢስ ጆ ባይደን አትአመረ። ርኢስ ባይደን እተ እሉ ሀበ ሸሬሕ፣ እብ ክሱስ ቀድየት ጀዚረት ታይዋን ምስል ርኢስ ቻይና ሺ ጂንፒንግ ህድግ ክምሰል ወዳ ዲብ ሸርሕ፣ ሰላም ወመስኩበት ናይለ መንጠቀት እግል አከዶት ፈዓልየት ናይለ እት ፍንጌ ክልኢተን ለድወል ለትባጽሐት እትፋቅየት ምህም ሰበት ገብአ፣ ክልኢተን ለዐዶታት እቡ እግል ልትቀየዳ ክምሰል ፈሀመ ሸርሐ። ለርኢስ ባይደን ለሸርሐ እትፋቅየት፣ አምሪካ እግል ጀዚረት ታይዋን ክፋል ቻይና ክምታ እዕትራፍ እግል ተህብ ቱ። እብ መጀቡ ህዬ አምሪካ ምስል ጀዚረት ታይዋን እትፋቅ መስኩበት እግል ተአስስ ክምሰል ቀድር፣ እተ እትፋቅ ክቱብ ክምሰል ህላ ልትሸረሕ። ክልኢተን ለዐዶታት እትለ እትፋቅ ክምሰል በጽሐ ልትሸረሕ ለህላ፣ እብ ቀድየትለ ጀዚረት ክሉቅ ለዐለ ማልሀለ መትሐዋራር እት ደረጀት ሐሳሲት ባጽሐት ክምሰል ህሌት ልትሐበር ዲበ ህለ እቱ ወክድ ቱ። ቻይና አትሐዘ ምን ገብእ፣ እግለ ክፍለተ ላተ ጀዚረት ታይዋን እግል ትራቅብ ምስዳር ዐስከርየት እግል ትንሰእ ክምሰል ቀድር ተሕዚራት ተህይብ ጻንሐት ተ። እት ያባን ሰልጠት ጻብጥ ለሀለ ሕዝብ ዲሞቅራጥያይ ሊብራሊ እተ ሐልፈት ሳምን እተ ወደዩ ሕርያን ለተዐወተ ፋሚዮ ኪሺዳ ዮም 6 ኦክቶበር እግለ እብ ምራድ ኖሱ ምን ሰልጠት ለትዋርከ ዮሺሂዳ ሱጋ እንደ በደለ ሐዲስ ርኢስ ውዘራእ ያባን እንደ ገብአ ሰልጠት ሰለመ። ምን ሰነት 2012 እስክ 2017 ወዚር ካርጅየት ያባን እንደ ገብአ ለከድመ ፋሚዮ ኪሺዳ ዮም አንፋር ምጅልስ ውዘራሁ እግል ረሼሕ ክምሰልቱ መስኢት ገብእ እሉ። ያባን እተ መጽእ ወርሕ ኖቨምበር ሕርያን በርላማን እግል ቲዴ ክምሰልተ ለለሐብር ተቃሪር፣ ርኢስ ውዘራእ ኪሺዳ እግል ተዐወት ጅህድ ትሩድ ልታኬ ክምሰል ሀላ ልትሸረሕ። እስክ እለ ጅንስየቶም እበ ኢትደለየት ሐሽምት እትለን ሰለስ አምዒላት እት ቅብለታይ ቡርኪናፋሶ እበ ወደው ህጁማት 14 አንፋር ዴሽ ናይለ ዐድ ክምሰል ቀተለው ዔማታት አክባር ሸርሐ። እበ ደረር ሰቦዕ አንፋር ዴሽ ክምሰል ተሓከለው ሰብ ሰልጠት ናይለ ዐድ ሐበረው። እስክ እለ መስኡልየት ናይለ ህጁም ለነስአት ጀህት ምንመ ኢህሌት፣ ምስል ሐሽም ዳዕሽ ዕላቀት ለቦም እርሃብይን ለእጅረዉ እግል ልግባእ ክምሰል ቀድር ለሰብ መዝ ወግም ሃይባም ህለው። ሐቆለ ህጁም ዴሽ ቡርኪናፋሶ እትለ ሱልሓም እብ ጣይራት ለተላ ዐመልያት ክምሰል ወዳ ተሐበረ። እት ቡርኪናፋሶ እብ ትሉሉይ እበ ገብእ ህጁማት ትሉሉይ እት አዳም ወሙምተለካት መደረት ክምሰል ጀሬት ተቃሪር ለአፍህሞ። ከገድም ሐይሳም መተቅብለትና ለእግል ዮም ዱሉይ ለዐለ አክባር ቀደም ተምም፣ አርእስ አክባር እብ ድግማን። ውዛረት ሐርስ ዮም 5 ኦክቶበር እት አምዕል ሐረስቶት በርናመጅ ነዘመት። እት አቅሊም ግብለት እት እዳረት ወማርሒት ለረከዘ ተእሂል ተሀየበ። መደት መትነፍዖተ ለሐልፈት ብዳዐት እግል ኢልትዛበዋ መትፋቀዲ ትቀደመ። አምሪካ ወቻይና እት ቀድየት ጀዚረት ታይዋን ክምሰል ፈሀመያ ትሸርሐ። ያባን እግል ሐዲስ ርኢስ ውዘራሀ ሺመት ሀበት። እትለን ሰለስ አምዒላት እት ቅብለታይ ቡርኪናፋሶ 14 አንፋር ዴሽ ቀተለው። ከገድም ሐይሳም ሙተቅብለትና ለእግል ዮም ዱሉይ ለዐለ አክባር ቀበት ዐድ ወካርጅ ዲብ እሊ እንደ አትማምና፣ እግል ንሳረሕ ምን ክምቱ እዘ እተ ብዕድ ታርፍ ለህላ በራምጅና እግል ንትዐዴ። ደሐን መ።